Gerçekleştirin neetlerinizi. Ürää onun çetin, korkmayacek. Bu yaşamakta ilerlemää deyni, lääzım ensemää birkaç işi. İlk. Yorgunnuk. Yarışta beygirlär kaçêrlar may bir türlü hızlan, ama taramak hem taratmak durêr onnarın üreklerindä. O üzdän bakın üreenizä büün. Bakın, ne kadar işinizä verilersiniz. Bibliya deer: umudunuzdan brakılmayın. Dayanmak lääzım sizä, ki Allahın istediini yaptıynan adanmış baaşışı kabledärsiniz. Çıfıtlara kiyat, 10-uncu baş, 35-inci er. İkinci iş. Korku. Açan laf gider adamak için hem adamakları yapmak için, insannar paylaşêrlar dört türlü soya. Kararsız insannar, onnarın yok neetleri hem kezleri yaşamakta, da onnar almêêr üstünä büük işleri, görevleri. Ürkük insannar. Onnar bilmeerlär, yapabileceklär mi işi, da bu üzdän hiç alınmêêrlar da yapmaa onu. Korkak insannar. O insannar, angıları neetlerini yapêrlar, o kadar ki karşı geldiynän zorluklarlan hemen atılêrlar işindän. Hem dä girgin insannar. Onnar alınêr işindän hem neetlerini başadan yapêrlar. Siz bu dört türlü insannarın arasından angısısınız? Korku hem inan her kerä yaşamamızda olaceklar. Ama angısını ayıracınız, ona görä dä belli olacek, tarıyacınız mı, osa taratacınız mı bu yaşamakta. Üçüncü iş. Kendindä zevk almak. İş adamı Ray Kroc demiş: sän eşilkän büüyersin. Taa o gün, açan duyacan, ani oldun, bil, ani başlayacan çürümää. Siz arif adamsanız, ozaman siz bilersiniz, ani var vakıt dinnenmeyä, var vakıt uykuya. O kadar ki diil lääzım durgunmaa. Zerä dün ii iş yapabildiyseniz, büün genä lääzım yapmaa. Olun, nicä apostol Pavli demiş: unudarak geerki işleri, kaçêrım ileri dooru, neetimä dooru, ki gök padişahlıın baaşışını kabledeyim İisus Hristosda. Filiplilerä kiyat, 3-üncü baş, 13-üncü er.